پورے وسیب دی طرفوں میکوں عمرہ مبارک، تے میݙی طرفوں ساریاں کوں خیر مبارک۔ ہݨ ملݨ دا ٹائم شروع تھی ڳئے۔ خیر نال میں اُݙو دا زیارتاں کر آیاں، تے ہݨ تہاݙیاں زیارتاں کرݨیاں، تساں میݙیاں کرݨیاں، کیونکہ میں حاجی صاحب ہاں اور تساں میݙے نال محبت کریندے وے۔ ملاقات تے ضروری ہے۔ ایندے واسطے اساں ملدے پئے ہیں ڈیرہ غازی خان۔ اے ہفتہ پورا میں دیرے ہاں، لیکن خالی ہتھ نی آوݨا۔ جیڑھا میݙا مشن ہے، جیڑھی میݙی سوچ ہے، ہوکوں پکڑیندے ہوئیں اساں ملݨے۔ ڈیرہ غازی خان اچ بلاگنگ، SEO، سوشل میڈیا مارکیٹنگ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، شاپیفائی، ای کامرس، ویب ڈیزائننگ، ولا فری لانسنگ، اے ساریاں چیزاں اتھاں ہن پیاں۔ کیونکہ میݙا واحد انسٹیٹیوٹ ہے جیڑھا 2017 کنے رکھ کے ایں ٹائم تک بڑی محنت نال چلدا پئے، ہیں وجہ کنے اتھاں کورس وی زیادہ ہوندن تے میݙے ٹرینر وی زیادہ ہن۔ جیڑھی شے تساں کرݨی ہے، او مطلوبہ چیز کوں تساں ٹک کر کے گھروں نکلو۔ میں آہدا رہنداں، گھاہ کپݨ ونڄو نا، ݙاتری کپڑا چا کے ونڄے۔ ہݨ تساں آؤ جو سہی، جیڑھا مین مقصد ہے، اوکوں پچھوں رکھیا ہو تاں ولا فائدہ؟ سوچ کے آوݨے، تساں کیا کرݨے؟ شاپیفائی کرݨے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کرݨے، ویب ڈیزائننگ کرݨی ہے، یا تہاݙی انگلش اچھی ہے تاں تساں بلاگنگ کرݨی ہے۔ کیا کرݨا چاہندے وے؟ یا فائیور تے کم کرݨے۔ کوئی ہک شے سلیکٹ کرو، اوندے اتے ورک کرو، تے بس بسم اللہ پڑھو، سٹارٹ کرو۔ میں انشاءاللہ اتھائیں ہاں پورا ہفتہ، تہاکوں آب زمزم ای پلیساں، تہاکوں کھجوریں کھویساں، تہاکوں اتھوں دے حال ہی ݙیساں، کتھاں ڳیاں میں، کیویں گزری، کیا رونق ہئی، کیا ماحول ہئی۔ اللہ پاک تہاکوں ہی گھن ونڄے، تساں اتھاں ونڄ کے ݙیکھو۔ ویڈیو اچ ݙیکھݨ دی ہک ٻئی ڳالھ ہے، لائیو ݙیکھݨ دی ہک ٻئی ڳالھ ہے، اپݨے زندہ اکھیں نال ݙیکھݨ ہک ٻیا ہی نظارہ ہے جیکوں میں الفاظ نال بیان نی کر سڳدا۔ لہذا میکوں کجھ دوست رابطہ کیتے پئن، کجھ لیے اچوں، کجھ میݙے اپݨے علی پور اچوں، کجھ مظفر گڑھ تے دیرے اچوں کہ ملوں تے مبارکباد ݙیوں تے حال احوال کروں۔ میں آکھیا سئیں ست بسم اللہ۔ پہلے اے ہفتہ اساں ولا اتھائیں ہیں ڈیرہ غازی خان، تے نال ݙساں چا قاضی صاحب ہݨیں ایڈمیشن ہی اوپن کیتی پئن انہیں ایہ ساریں شئیں دے جیڑھے میں تہاکوں ݙسے میں۔ ہݨ اوندے وچ میں ہک شے ٻئی ݙسی، جنہیں دبئی سعودی ونڄݨے او ایڈ دا کورس کر کے ونڄن۔ میں ایندے واسطے سپیشل ویڈیو وی بݨائی، او وی جاری ہے۔ ہݨ ساݙا اے پوری پٹی راجن پور کنے رکھ تے تونسے تک یا ایݙو مظفر گڑھ، علی پور تک اساں سارے دبئی سعودی ونڄوں۔ تے جنہیں اوݙے ونڄݨے اے لازمی کر کے ونڄو۔ کیا؟ ایڈ پروگرام فار اوورسیز۔ اے تساں کرݨے۔ قاضی صاحب، میں پروگرام بݨا ݙتے میں۔ قاضی صاحب نال ہوسی، میں نال ہوسوں، تساں آؤ، بسم اللہ کرو۔ باقی حال وال انشاءاللہ ISA DG خان تھیسی۔ قاضی صاحب حاضر ٻیٹھن، میں تہاݙے بھرا اوویں حاضر ٻیٹھاں، تہاݙے واسطے، خدمت گزاری واسطے ٻیٹھاں۔ تے محنت کیتی پئے ہیں۔ سفر بڑا اوکھا ہے، مشکلات ہی بڑیاں ہن، کیونکہ اپݨے واسطے ہر بندہ کم کریندے۔ ایویں ساری آن لائن فیلڈ ہے، ہر بندہ لیپ ٹاپ چا کے ہک کمرے وچ ٻہہ کے کر سڳدا ہے۔ سوسائٹی واسطے، معاشرے واسطے، وسیب واسطے کم کرݨ ٻہوں اوکھا ہے۔ تہاکوں ٻہوں زیادہ طنز دا شکار تھیوݨا پوندے۔ ٻہوں زیادہ لوگ تہاݙے کنے حسد کریندن، ٻہوں زیادہ لوگیں کوں شوق ہوندے کہ اساں ہی کر سڳدے ہیں، کرݨا چاہیدا ہے، لیکن نقصان پہنچاوݨ آلے زیادہ ہوندن۔ لیکن ساݙی پوری کوشش ہے، انشاءاللہ اے وسیب ساݙا ہے، اساں ہیں 2017 کنے ایں ٹائم تک کھڑے ہیں، کھڑے رہسوں، اے خدمت جاری رہسی اور کئی سارے لوگ برسر روزگار تھیندے رہسن۔ میݙی طرفوں دعوت تھی ڳئی ساریاں کوں۔ ڈیرہ غازی خان اے ہفتہ، مظفر گڑھ، علی پور، خان گڑھ، میݙا اپݨا شہر، ملتان آلے وی آ سڳدے ہن، لیہ، بھکر، میانوالی، تونسے تک۔ تونسے آلا جیویں میݙا چاہݨ آلا ہے نا، تونسے توں احسان اللہ، ٹکا کے محبت کریندے۔ ایویں میکوں لڳدے سارے احسان اللہ ہن تے سارے ٹکا کے محبت کریندن۔ تساں آسو، اپݨی محبت ثابت کریسو، اپݨے ٻالیں کوں وی روزگار تے لاؤ، سکھݨ تے لاؤ۔ روزگار تاں اللہ ݙیوݨے نا، سکھݨ تے لاؤ کہ اچھی فیلڈ اچ ونڄو، اچھی تعلیم حاصل کرو، اچھی سوسائٹی دا حصہ بݨو، جݙے دنیا ویندی پئی ہے۔ او دور ختم تھی ڳئے کہ ہݨ اساں مستری بݨیسوں، مزدور بݨیسوں۔ ہݨ کمپیوٹر دا زمانہ ہے، ہݨ اساں کمپیوٹر آلی پٹڑی پکڑݨی ہے، تے لہذا تھوڑی جہی ڈائریکشن چینج کر لو۔ جیویں اساں ڈپلومہ کریندے ہاسے نا الیکٹریکل دا، ہݨ تساں کمپیوٹر آلا ڈپلومہ کراؤ۔ مالک دا کم رزق ݙیوݨ ہے، لیکن تساں طریقہ او اختیار کرو جیڑھا دنیا دے مطابق ہووے، جݙے دنیا چلدی ہے، جیڑھا دنیا ترقی آلے پاسے ویندی پئی ہے۔ ٻاہر آلے ملک سوچیندے ٻیٹھن، میں سعودی ونڄ کے ݙٹھے میں، کہ اساں نیکسٹ کیا کر سڳدے ہیں دنیا دا مقابلہ کرݨ واسطے۔ ساݙے پاکستان آلے جیڑھے وݙے ٻیٹھے ہن، او اے سوچیندے ہن کہ نواں نعرہ انہاں کوں ݙیو، روٹی، کپڑا اور انٹرنیٹ۔ ٹھیک ہے، تے جیڑھے ساݙے چھوٹے ہن، انہیں دا ہکو کم ہے، یار، اے وسیب ݙیکھو، کیڑھا اتے تھیندا پئے، بھڄدا ونڄو اوندی ڄنگھاں چھکو۔ ایں رسم کوں اساں تروڑݨے۔ ایں ٹائم میں کلھا ہاں۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ، انشاءاللہ بہت جلد درہیں امتیاز سیف اللہ تہاکوں وسیب وچ ملسن اور ایں فیلڈ وچ کم کریندے پئے ہوسن اور صحیح معنی اچھا کم کریسن، رزق حلال کریسن تے رزق حلال کماسن۔ انشاءاللہ ڈیرہ غازی خان ملدے ہیں۔ اڳلے اتوار تک ڈیرہ غازی خان ہاں، بہاول پور آلیں تے معذرت۔ انشاءاللہ اڳلا ہفتہ اساں بہاول پور لیسوں، اوندے بعد ولا پکے پکے دیرے اسلام آباد ونڄ کے لیسوں۔ وسدے رہو۔